Halo olgeta, nem bilong mi Bubu Erik. Yumi lainim Tok Pisin. Abandon, lusim. Em i lusim mi, na nau mi stap nating. O, em i lusim mi, na nau mi stap nating. Abbreviate, mekim sotpela. Abbreviation, sotpela nem. Mi no gat sotpela nem. Lusim sotpela nem. Abdomen, bel. Bel. Bel mi i pen. Lusim bel. Abduct, holim pasim, pulim. O, ol i holim pasim mi. Tasol poroman mi i helpim mi long ranawe. O, ol i holim pasim mi, holim pasim pulim mi. Dispela i nogut. Abhor, no laikim tru. Mi no laikim tru pasin nogut. Mi no laikim tru pen. Mi gat pen. Ability, save. Sapos yu gat save, yu ken wokim. Able, ken. Yu ken go. Yu ken go. Sapos meri bilong mi i tok orait. Em i save wokim, tasol mi nogut. Bye bye.